ڈڈیال شہر نے کیلے اور امرود بڑے مشہور ہے۔ کیا گل استاد جی؟ اے پار سے کوئی نظر آیا؟ ایہہ دکان پر۔ جیکٹاں، جیکٹاں۔ جیکٹاں بہوں مہنگیاں ہیں۔ ہاں۔ ایہہ کن کترے انہیں بندے نا ایڈا ریٹ دسنے۔ نہ، ایڈا بندہ کٹ کرائی گھننا نا۔ اوہو، اے نہیں چھوڑنے بھائی۔ اتھوں ہن کیا گھنسو، بوٹ ہی آ؟ نہ، نہ، کپڑے جی، کپڑے کی۔ قیمتاں نا پتہ ہی کون کرنا ہے۔ او قیمت بھی کری گھنساں نا، اپنی دکان، اچھا۔ کر لو سکتے ہیں۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساتھ میرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ بس ساری خدمت کری فیر حاضر ہوئے آں جی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اج اساں موجود ہاں جی ڈڈیال شہر وچ۔ تے شہر اس وقت ہر سال تک ہے، کافی رش وغیرہ ہے یار، تے اساں اج آئے ہاں، سردیاں دا سیزن آئی گیا، شاپنگ کرنے واسطے آئے ہاں۔ ہن آنو صاحب نے شاپنگ کرنی سی، تے آنو صاحب تساں بھی آئی جاؤ ہے، تے تساں کی کوئی گھنی دینے، ماڑی پیمنٹ آئی ہوئی ہے، تے کافی مال شال آیا سی، تے آنو صاحب چلو ساڑی کوئی کڑی ہوسا، کوئی جیکٹ گھنی دینے، کیا گھنی دینے۔ اے ہن تک ہونا کیا، سردیاں شردیاں بھی آئی گئی، مطلب کوئی گلوز شلوز گھنی دینے یا اور ٹوپی شوپی گھنی دینے۔ تے ساڑے پاپا بھی آخی رہے، گھر رات ہوئی گئی نا۔ تے رات بھی بڑا پیا۔ بس ٹھیک ہے۔ کوئی دے دے۔ کیا جلدی ہے کار جانے نی؟ کیا نیا؟ کیا جا جاتو؟ ٹوپی لایا کرو۔ ہاں، ہاں۔ ٹھیک ہے، جاؤ جی۔ تے باقی ہن اساں جلے آں جی، کوئی شاپنگ شاپنگ کرنے آں، ذرا نہیرا پئی گیا، دکاناں ساریاں بند ہوئی جاسن۔ تے نہیرے فیر اساں کی چیزاں بھی نہیں دسن گیا، تساں پتہ ہے کہ کھوکے لائے ہونے کالے، کھوکے اساں لانے نہیں کوئی یار۔ تے ہن آئی جاسے چیک کرانے جی ڈڈیال نی شاپنگ۔ سردیاں دا سیزن آیا جی، ڈڈیال شہر نے کیلے اور امرود بڑے مشہور ہے۔ کیا گل استاد جی، ایہہ تو سویلا سویلا بیچی چھوڑے سارے؟ تے استاد جی، کیلا بکی گیا انہاں نا؟ کیلا بکی گیا انہاں نا، کیلا بکی گیا انہاں نا۔ کیا ہوا ہے بازو کو؟ بس ٹوٹ ہو گیا۔ ٹوٹ گیا ہے؟ ہاں۔ کدھر سے گرا ہے؟ پمپ کولے، پمپ کولے۔ اچھا۔ ہاں، ہاں۔ کیا جا رہا ہے؟ بس جی جا رہا ہے۔ چلو جی، ڈاکٹر کے پاس جاؤ، ٹیکا شیکا لگواؤ۔ یہ خان صاحب بھی آ رہے ہیں مسجد سے نماز پڑھ کے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ اج ڈڈیال شہر موٹر سائیکل بہوں ہے۔ ہاں جی۔ تاں اساں ہوئی گئے پیدل۔ کہڑی گلی جائی رہے ہیں؟ نارکلی، نارکلی، ڈسکو چلی۔ ہاں، تو کیا چاہیا انہیں؟ شاپر۔ شاپر سمانی والے۔ میں سمجھا کوئی مٹھائی تساں رکھی ہے اس نے وچ۔ نہ، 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 سمانی والا شاپر۔ ہاں، تو کیا گھن دیسو اج؟ چلو تکنے آں نا، کوئی لٹر پٹر شاپنگ کرنی سی، کوئی کپڑے ذرا گھننے سے ونٹر۔ پر ونٹر موسم آ، پر گھنساں گرمیاں آلے۔ مگی کیا گھن دیسو؟ مگی کیا گھن دیسو؟ تکنے آں نا، کوئی گفٹ کوئی گھنساں۔ اے پار سے کوئی نظر آیا؟ ایہہ دکان پر۔ جیکٹاں، جیکٹاں۔ جیکٹاں بہوں مہنگیاں ہیں، ایہہ بہوں۔ کہہ جی 100 پونڈ ویچنے رہنے، کن کترے، کن کترے۔ ہاں۔ ایہہ کن کترے انہیں بندے نا ایڈا ریٹ دسنے۔ نہ، ایڈا بندہ کٹ کرائی گھننا نا۔ اوہو، اے نہیں چھوڑنے بھائی۔ اساں ڈڈیال شہر وچ ہی ہونے آں جی، پتہ ہے ڈڈیال شہر ریٹ کیا چل رہا ہے۔ اے نہیں چھوڑنے۔ اساں ہن آئی گئے جی ملک محمد منشی شاپنگ سینٹر وچ۔ اتھوں ہن کیا گھنسو، بوٹ ہی آ؟ نہ، نہ، کپڑے جی، کپڑے کی۔ بڑی چمک ہے جی دکان وچ۔ ظاہری گل ہے، ماشاءاللہ، نویاں۔ خرچہ ہویا ہونا۔ ظاہری گل ہے۔ ساں دکان گھندی سی، خرچہ کرنا ہی گھنسو اس پر۔ کیا کراں؟ کپڑا گھننا؟ کپڑا، کپڑا۔ کپڑا بھی نہیں گھننا۔ سردی نا مال گھننا جی۔ تے اے جا مال ہے سارا بچیاں والا ہے۔ بڑیاں والا کتھوں لبھسی؟ بڑیاں نا کرنے آں جی، جلنے آں، اگے ایک دکان ہے جی، اپنا دوست ہے بڑا۔ بلو کلر ہے؟ بلو۔ ہاں، سارے کلر سارے۔ ویسے بلو تساں لانے ہیں کہ پھر بلو۔ زیادہ میں پسند ہے بلو وچ نے جی۔ تھوڑی جناب راشد شبیر صاحب۔ ہاں، اس نے اچھا کپڑا، ٹھیک ہے۔ اچھا۔ اس وچ کلر اور بھی ہے نا، یہ سارے کلر لگے ہیں۔ نہ، ٹھیک ہے، موسم کے حساب سے ٹھیک ہے نا۔ ہاں، زیادہ سردیاں بریک کیا فائدہ؟ ورائٹیاں چیک کرنے جی۔ وہ ٹھیک ہے۔ کہڑا کپڑا ہے جی؟ واشن۔ اے بھی واش این ویئر ہے۔ واشن۔ اے چاہینا ڈارک بلو، نیوی بلو چاہینا اک۔ وہ ڈارک بلو ہے نا، نیچے والا۔ اس توں علاوہ بھی شیڈ ہے بلو چ۔ ایہہ چیک کرو، ہاں۔ ایہہ تاں میں دوروں بندہ نظر ایسی۔ ہاں، بندہ دوروں پچھانے۔ کپڑا نظر ایسی، بندہ کوئی نظر ایسی۔ بندہ، بندہ نظر ایسی جی۔ یہ تو سر مطلب نہ زیادہ بریک ہے، نہ موٹا ہے، نہ بریک ہے۔ پتہ لگسی کہ لیڈیز کھلتی ہے۔ لیڈیز نہ جی، لیڈیز کیا کھلتی ہے؟ ڈارک کلر صحیح لگنے یار۔ چلنے بہت تیز ڈارک ہے۔ کلر آج کل زیادہ چلنے ڈارک میں۔ تساں لائٹ لانے تاں صحیح تیز لگنے، تساں زندگی ڈارک نہیں لایا۔ نہ، وہ ٹھیک ہے نا، وہ تو پھر چلو، وہ انہاں زندگی ڈارک نہیں لایا، نہیں تاں میں ڈارک لانا۔ کوئی نیوی بھی لائی رہا کرو۔ نیوی نہیں مزہ کرنا۔ ٹھیک ہے نا، جیڑا پسند ہے۔ اچھا جی۔ قیمتاں نا پتہ ہی کون کرنا ہے۔ او قیمت کری گھنساں نا، اپنی دکان ہے، کلر سیٹ قیمت ہوئی جاسی یار۔ چاکلیٹ براؤن ہے کوئی؟ ہاں، سارے ہیں۔ چیک کرو، پتلے۔ پتلے چ؟ ہاں، بالکل۔ نہیں، گرمیاں والا چیک کراؤ، موٹا نہیں، چنگا نہیں لگنا سردیاں والا۔ ہاں، ٹھیک ہے، درمیانہ کپڑا، تھوڑی شائننگ ہے وچ۔ شائننگ ہے، شائننگ۔ ایہہ پارا ہووے، موٹا ہی ہووے۔ ٹھیک ہے نا، پتلا ہے۔ موٹا۔ پتلا ہے۔ موٹا۔ تو پتہ نہیں کیا، ہاں، موٹا ٹھیک ہے نا، اس توں زیادہ پتلا کیا فائدہ؟ اصل اپر جرسیاں شرسیاں لگیاں ہونے تے موٹا، کیا لوگ بھائی قسم کس طرح لائی گھننے موٹے؟ کوئی سمجھ چل نہیں، ایہہ موسم نے حساب نال لینا، زیادہ پتلا لاسو تے فیر وہی گل ہے کہ جرسی لانے نی ضرورت ہی ہے، جرسی لائی ہے۔ ہاں، ٹائیفائڈ نی شکایت نہ ہوئی جائے تو نہ۔ نہ نہ، کوئی نہیں، انشاءاللہ۔ جی ماڑے دوستو، اتھے اساں ڈڈیالہ شاپنگ کری رہے ساں، دکان موجود آں، پاپا عثمان ہور سوٹ پسند کری رہے سن۔ تے ساڑے پاپا ہوری اے سوٹ انہاں کی چیک کرائی رہے سن۔ اجا عثمان پاپا ہور پیسے شیسے انہاں نے ختم ہوئی گئے، اے ٹی ایم مارنے سا گئے دکان پر۔ باقی اساں بیٹھے آں، کیا اسی آخنے ہونے، گرین ٹی، گرین ٹی پی رہے آں۔ تے بڑا ٹیسٹی ہے۔ ٹیسٹی تے زیادہ نیمبو نا سواد ہی اچھا۔ تے اے جیڑی ہے نا پٹھاناں نی، ساڑے خان حضرات جیڑے انہاں نی ایک سپیشل سوغات ہے۔ اے جیڑا بندہ اتھے اچھنا دکاناں پر، انہاں نی خدمت کرنے اس چاہ نال۔ باقی ہور سناؤ، کیا حال ہے؟ شکر ہے۔ کیا نام ہے سنو؟ میں پٹھان نہیں، پٹھان نہیں۔ شکل سوہنی، صحت رہی جی۔ کوئی گل نہیں، کوئی گل نہیں۔ چلو، تساں وی بھرا ہی ہو ساڑے۔ نہ، نہ۔ کیا نام ہے سنو؟ جی، ماڑا ناں صدیق ہے۔ کہڑی جگہ سنو؟ جی، میں مجواری توں۔ مجواری سنو۔ کم کیسا جائی رہا ہے؟ شکر الحمدللہ، اللہ نا کروڑاں شکر ہے جی۔ سردیاں ذرا ہن موسم ہن تے ماشاءاللہ ہن تے ذرا جتنی ورائٹی ہے سردیاں نی، تساں پتہ سمر ختم ہوئی جانا، ہن تے ونٹر۔ سوٹ ہن ذرا دو سال سو سے نیچے کوئی نظر کو نہیں چھڑا ہویا۔ تے پھر مہنگائی اتنی ہے، بڑا براؤن کھڑا گیا۔ ہن تے ماشاءاللہ جیڑا اساں پہلے 1500 نا بیچنے سے، ہن 1800، 2000 نی خرید ہوئی ہے۔ اتنی انہاں کی کاسٹ ہونی، ظاہر ہے، بلٹی بھی ہے۔ اتھوں جیڑے لوگ مال، اس کم سے کم 3600، 3500، 4000 تے بلٹی چاہیے۔ اس کا مطلب ہے، اساں جا عیدی وڑی سوٹ گھننے آں، تاں او نہ، ساڑے نہ، تساں ٹھیک ہے۔ تاں تساں تاں پورا تعاون ہو جی، تساں تاں بھرا ہو ساڑے۔ شاپنگ کری تاں اساں نکلتے آں باہر، عثمان اعظم صاحب نے سوٹ گھندے، اپنے سا گھندے نے، ماڑے سا نہیں گھندے نے، سوٹ او گھندے نے جیڑے، او دو گھندے نے۔ سردیاں والے نہیں گھندے نے، گرمیاں والے گھندے نے۔ گرمیاں والے گھندے۔ چیک کراؤ جی سوٹ۔ عوام وی چیک کراں۔ کلر ساں بڑے گوڑے شوڑے کندے۔ نہ، نہ، تساں نی خواہش پوری کری ہونی۔ ماڑی کیا خواہش پوری کیتی؟ لائٹ۔ لائٹ تے اک ہے آسمانی۔ آسمانی جی۔ تے دوآ؟ اس کا شاپر ہی نہ اے۔ ڈھیڑا جلنا جی، ہے، نسنا۔ شاپر۔ ذرا ماشا اے کول کندا مسا ہی دتا۔ ماشا کول کندا ہے نا۔ ہاں، نسنا وے۔ اے دوآ کلر ہے۔ ہلا۔ گرین، ڈارک گرین۔ اے ڈارک گرے۔ کتنے پیسے ہوئے؟ پیسے نہ پچھا کرو، او، 4400 روپیہ۔ 4400 نا سوٹاں؟ ہاں۔ 500، 500 نے سوٹ پچھا صدی لبھی جانا ہونا سا۔ او کوئی صدی ہونی سی نا۔ صدی او گئی، گئی تو کوئی، او گئی ہے۔ گئی، گئی۔ ہن گھر اپنی فیکٹری کھولنے آں۔ او گئی ہے صدی ہن۔ ہاں، اے سوٹ، اے ماڑے سر ہوسن۔ اے جناب ساں سوٹ اک وچ ویاہ ہونا جی، تساں نے سوٹ کندا کون تکیا نے؟ تساں کی دیساں دا گھر کندا آخر دساں وی نا۔ ہلا۔ گھر جی۔ اے آ تک ہن۔ ویڈیو ماڑی جیڑی اینڈ ہوسی نا، گھر جی تاں ہوسی۔ ہاں، پھر اینڈ۔ اے ماڑے سر ہے، پکی گل ہے نا؟ جی؟ پکی گل ہے نا؟ ماڑے سر، ماڑے سر ہے۔ اتھوں کندا نا جی؟ میں کندا نہیں، ماڑے سر کندا نے نا۔ ہاں، ہاں۔ اے تک۔ چلو جی، سوانے آ دینے آ۔ خاتمہ بازی دساں۔ خاتمہ باز۔ ہاں۔ اے نہ خاتمہ باز لبھا نہ پھر۔ بس خالی سوٹ ہی کنے سن۔ ہاں، سوٹ شاپنگ کرنی سی۔ اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی درزیاں والی گلی وچ۔ نارکلی ڈسکو چلی۔ نارکلی تو وی اسے۔ تے باقی ہن سوٹ سلوانا ہے؟ ہاں، سوانے دینے جی۔ تے جیکٹ رہی اتھے ہی؟ نہ، او وی دیساں کے کرساں جی، پر سوٹ سوانے دے کنے آں نا۔ ذرا سوٹ سلو نا سی، سوٹے اپر جیکٹ لگسی۔ ظاہر نا گل ہے۔ تے نویں سوٹاں واسطے نویں جیکٹ۔ تاں کہ درزی سپیشل ہے یا چلو، سارا کوئی نویں لوکو؟ ساڑے بھائی ہور اتھاں نیچے، واقف ہے، چیک کرنے آں نا۔ کئی وار لوکاں کول ٹائم نہیں ہونا۔ ٹائم کیا نہیں ہونا؟ ٹائم کی نہیں لبھنا ٹائم؟ خان صاحب، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر۔ کیا نام ہے؟ حیات اللہ۔ حیات اللہ خان۔ جی۔ کیا بیچ رہا ہے؟ مونگ پھلی بیچ رہے جی۔ کشمیری مونگ پھلی؟ کشمیری مونگ پھلی۔ یا افغانی ہے؟ نہ، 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 کشمیری۔ دیسی مونگ پھلی ہے۔ جی۔ کیا ریٹ چل رہا ہے اس کا؟ یہ 600 روپے کلو۔ 600؟ جی، جی۔ 600 یا 600؟ 600۔ 600 روپیہ۔ تازی ہے؟ تازی ہے۔ صحیح ہو گیا ہے۔ خود بھی کھاتا ہے نہیں؟ کھاتے ہیں نا۔ یا لوگوں کو کھوالتا ہے؟ بہت کھاتے ہیں، لوگ بھی کھاتے ہیں، میں بھی کھاتے ہیں نا۔ روٹی کی جگہ؟ ہاں؟ روٹی کی جگہ؟ روٹی بھی کھاتے ہیں نا۔ یہ روٹی کی جگہ کھاتا ہے یا اس کو الگ کھانا پڑتا ہے؟ اس کا اور مزہ ہے، روٹی کا اور مزہ ہے۔ کھانے سے کیا ہوتا ہے؟ ہاں؟ اس مونگ پھلی کو کھانے سے کیا ہوتا ہے؟ تو یہ تو مونگ پھلی ہے نا، تو لوگ ویسے چکر سردی بھی بھاگتا ہے یا نہیں بھاگتا ہے؟ ہاں، بھاگتے ہیں نا۔ یہ دیکھو نا، خان صاحب مونگ پھلی کھاتا ہے، اس کا سردی بھاگ گیا ہے۔ ہاں، بالکل۔ ان کو بھی کھلاتا ہے، یہ دیکھو۔ وہ نیچے بیٹھا ہوا ہے استاد۔ استاد، آپ کیا بیچ رہے ہیں؟ ناڑے۔ لاسٹک میں بھی بندہ ڈال سکتا ہے اور ناڑا بھی ڈال سکتا ہے۔ ہاں، عثمان صاحب، تساں کیا بنیا ہویا ہے؟ جی؟ تساں کیا بنیا ہویا ہے؟ ناڑا۔ ناڑا۔ تے انہاں نے سائز وچ کوئی ناڑا آیا؟ اساں کی پورا ٹاٹ او دوآ لگنا پورا۔ دو جوڑی دا بنی دا ہے۔ ہاں، ہاں۔ گنڈاں ماری دا ہے۔ ہاں جی۔ رسی۔ رسی۔ منجھ کو، بھینس کو ڈالنے والا۔ ہاں، ہاں۔ وہی، وہی۔ وہ لینا پڑے گا۔ وہ کدھر سے ملے گا؟ او دوئے شاپا کرو۔ وہ ادھر ڈڈیال سے ملے گا۔ ڈڈیال سے مل جائے گا نا۔ یہ کیا ہے یہ؟ یہ سکڑا ہے۔ سکڑا۔ یہ سکڑا ہے۔ مارنے ہو؟ اے ہوٹھ پوائے جو لیڈیز۔ سانے اڈی نے اڈی صاف کرنے ہونے ہیں۔ سارے لیڈیز نا آنا چیز اے۔ مطلب، جنے وی کری سکنے نا؟ او نہیں، نہیں، او جنے نا ہوٹھ پھٹ۔ دند صاف کر سکتے۔ پر ہوٹھ پھٹی جانے اس نال۔ یہ جنا نہیں ہے نا؟ ہوٹھ پھٹی جانے، ہوٹھ پھٹی جانے۔ استاد، یہ کیا بنا ہے؟ جنے دند نہیں صاف کرتا ہے؟ او سکڑے نال ہوٹھ پھٹی جانے نا، اے لیڈیز نا اے۔ صاف کرتے ہیں نا، کیوں نہیں؟ ہاں، جنا بھی صاف کرتا ہے۔ او کٹھاڑا سائیڈ ہے۔ صاف کرتے ہیں۔ اللہ اسی پچھی ہے۔ اک گھروں باہر نکلا نہیں، ہن نکلنا شروع ہے، تاں اس وجہ سے اس طرح ہے۔ ہن اساں دوئی گلی وڑے ہاں، نارکلی نا حصہ ہی ہے او وی۔ ہاں، بالکل۔ تے او درزی کون اساں لبھا؟ بند سی۔ بند ہے، تے ہن اساں اک ہور درزی گلشن جائی رہے۔ ٹیلر۔ گلشن ٹیلر۔ اے درزی لوڑی رہے جیڑے سستے سستے ن، انہاں مہنگے آلا نہیں ریٹ چاہیے۔ پچھانے نا۔ پر ڈڈیال نے اچھے ٹیلر ہے۔ اچھے ٹیلر ہون جی، اتھے پتہ لگسی کہ اے ریٹ کیا بنے نے۔ بالکل۔ ترے سوٹ دتے نے، اندر دو نے تے دتے ترے نے۔ تے ڈیٹ شیٹ فکس ہوئی گئی ہے؟ ہاں، ڈیٹ تے استاد ہوراں بنے، چلو پہلی تاریخ دیساں، اللہ خیر کرے۔ اچھا، کیا دسی سی ہے؟ میں ایسا 30 دئی اوڑو۔ ڈڈیال شہر سویرے تو ریٹ ہی ڈڈیال شہر والا ہوسی۔ ہاں، ریٹ تو پتہ ہے سر۔ پندرہ سو۔ 1500۔ اگر کچھ سنایا سنگل ہے 1300، تے جیڑا او شائننگ والا دھاگا جیڑا لانے لوکاں نے۔ جی ماڑے دوستو، اساں سوٹ شوٹ دئی آئے ہاں جی۔ بالکل۔ سوٹ دے نام نہیں کوئی نہیں دتا ہے، اللہ انہاں بڑا پچھیا، پر بڑا ڈاڈا پچھیا انہاں کہ جی، چھ کلو سا رہندے ہو۔ کیڑے آخیا نے؟ سکا آخیا نے نا۔ نہیں، نیلا آخیا بندہ سا۔ کرنا، کون اتھاں آخیا؟ آخیا سی، سائیں نہیں سارا بنے رہیا۔ تے باقی ہن ذرا ہن کھانا پینا بننا ہے نا، فروٹ او وغیرہ۔ چلو، او کری کننے آں۔ پلس ہوئے یا کلاس ہوئے۔ چلو۔ باقی ہن جلنے جی گھر ویڈیو نا اینڈ مانے، نھیرا پینا پیا، تے راتی ہن گھر جئی کیا کرنے ڈنر۔ بالکل۔ اتھے کچھ بھی نہیں ہونا۔ تے باقی ہن کننے آں عوام اجازت، اس دوران خدمت، اسی طرح اساں نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔